Yo guys, welcome back again with me, Mister Hawai Again, cuy. Kali ini gue mau social experiment atau tanya-tanya doang sih. Gue, seperti yang lo tahu, gue lahir di Minang, besar di Minang, dan gadang pun di Minang. Jadi, karena ambo orang Minang, untuk membangkitkan rasa nasionalisme, ambo nak tanyo-tanyo ka kawan-kawan ambo atau ka urang nan balum ambo tahu lai tentang apo yang mambueknyo sih bangga jadi urang Minang. Sebelumnyo ko disclaimer yo sanak sadonyo, ko bukan berarti ambo hanyo cinta Minang, ambo cinta sadoe budaya. Tapi karena ambo lagi di Minang, jadi ambo lebih spesifik untuk ranah Minang sajo. Oke? Gimana keseruannya? Let's go. Oi, apa kaba? As usual. Wah. As usual, guys. Awak apa? Galak je nak. Alah. Alah. Wah, gini, lai dak ganggu ko? Aman, aman. Aman. Nah, sebelumnyo ko minta wakatu saketek yo. Ko ibaraknyo tanyo-tanyo, jan dianggap serius bana. Ko cuma sekadar batanyo-tanyo sih. Paralu sebelumnyo perkenalan lo dak, biar lebih akrab. Siap. Ha. Siap. Dari ujuang lah yang paling gadang. Dari Bang Abdul. Ah, ya. Sia namo Uda? Pakai bahasa apa, guys? Bahasa Indomie kalau bisa kan lebih lucu gitu kan. Oke. Enggak, kalau bahasa Indonesia, bahasa Minang oke sih. Sakit langsung. Namo awak sia? Tak boleh lah. Dak. Namo awak mah panjang. Itu. Ah, nan singkek se lah. Ah. Abdul. Abdul. Ya. Panggilan. Panggilan Abdul se. Abdul. Kok panjang e? Abdul. Tapek nah. Selanjutnyo ko kapado abang awak, ko mantan ketos awak dulu. Ah, namo awak Da Jek. Da Jek. Namo panjang Da Jek. Jan lupo dak subscribe untuk channel Bang Zaki ko, Zaki Channel ko, bagi di link deskripsi yo sanak. Bawah, di bawah. Lanjut. Ko Uni Gadih ko sia namonyo ko? Wati. Wati. Oh, ini Wati. Panggilan ni Wati ko sia ko? Ah? Ndak panggilan akrab tah sayang, tahu kan. Enggak, ko bagarahnyo yo, ko banyak nan berang beko. Ah, sudah ko Uni sanan ko? Dila. Uni Dila. Ah. Panggilan banyak. Kan di jalan cek. Banyak. Biasa dipanggil kuda Diluik, kuda. Ayo, pokoknyo banyak lah, dak bisa diapo doh. Disabuik doh. Yang penting moto harta tahta Dila. Tapek. Tangkai. Iya, hari lah nyangkek dek urang. Harta tahta Dila. Oke. Kini ampia rato sadoe urang Minang kan? Oh, campuran. Hah? Campuran. Campuran antara Minang dengan Batak. Minang nan Iya, kau Batak. Minang dengan botak atau Minang dengan Batak? Iya. Botak. Oke. Lanjut, lanjut. Yang pertanyaan pertama sih, ini kan lahir di Minang semuanya kan? Ya. Ya, enggak, saya lahir di rumah. Kalau Abdul impor. Impor. Salah dia. Ekspor, Cok. Impor dari luar ke dalam. Gak barang KW kan? Enggak. Asli. Asli. Ori. Ori. Iya. Jadi kalau nak nio beli Abdul, ko ado link tu. Di toko online terdekat atau toko bangunan terdekat ada. Ah, gini. Sebagaimana kita tahu, urang Minang ko urang yang sangat idealis atau urang yang sangat cinto jo tanah aianyo atau tanah kelahirannyo. Menurut kawan-kawan sadonyo ko, apo sih nan mambuek kawan-kawan ko bangga sabagai urang Minang? Mulai dari Abang Abdul dulu. Awak. Yo mambuek awak bangga jo urang Minang. Ada? Dah. Iya, dah, dah. Lanjut, dah. Udah, selesai dah. PK udah. Nan partamo tu. Alamnyo rancak lah. Yo. Alamnyo rancak. Dari segi makanan? Yo, makanan nan paling tanamo sampai kini masih naiak daun taruih, Da? Rendang. Ayo, rendang kecek e. Antu kalau apo, Da? Kalau makanan ko, bada ko, Da, bada sayie, atau bada apo lain ni? Oh, bada-bada tu. Ha. Lamak juo tu, Da. Lamak. Ah, lamak tu. Iyo, lamak bana. Tapi tak ado lado gambok. Lalu lamak. Cigak itu ah. Cigak itu ah. Link dia ah. Ah, link di bawah. Sekaligus promosi. Kini ketos, Da, ko. Bang ketos sabagai saurang mahasiswa ko, Bang, kini masyarakat Minang ko, Da, apo nan mambuek Uda bangga sabagai urang Minang? Kalau dari segi politik lah, urang Minang sangat berpengaruh dalam Indonesia ko. Kalau dak ado urang Indonesia, bisa jadi Indonesia bubar sebelum ado PDRI. Kalau dak ado urang Indonesia, Bang. Ado, kalau dak ado urang Minang, ah, kalau dak spesialis. Ada suku Minang ko, ah, tu tapi hancur Indonesia. Badak, Da. Sia tokoh pencetus PDRI? Tak tahu. Orang Minang. Oh, orang Minang. Sia pesantren yang di siko? Amir Syarifuddin. Apa? Pesantren Muhammad Nasir. Ah, Bapak Nasir. Tu tahu kan? Ah, tu asli siko tu, Da. Iyo. Kenal aja. Alam panjang tu dah. Iyo kan dah. Iyo. Sak bapak tu dah kan. Ah, kini ka uni-uni duo ko lah ya, spesialis. Kalau uni-uni ko, biaso kalau nan laki-laki ko agak, baa manuruik uni-uni ko tentang laki-laki Minang kini ko? Kalau menurut awak, laki-laki Minang tu gagah-gagah. Ah, sudah. Kan kalau dibawa kalua, setelah kalua Sumbar itu kan banyak jadi rebutan lah istilahnya. Ya, rebutan lah. Rebut. Salah. Tengah dah. Tengah dah. Pintar. Ah, pintar. Tapi ko banyak mah, Uni, sadeh, anggapan orang bahwa orang Minang tu pilik. Tu baa dek padusi tu, kalau laki-laki ko anggap, padahal urang Minang ko bukan pilik, tapi paretongan betul. Sampai kebanyakan urang Minang di rantau ko, anggapan urang nan di, apo tu, nyo anggap awak ko, awak pilik, tu baa menurut uni-uni ko? Ya, sampai segala sesuatu tu harus diperhitungkan, apolai kalau iyo lai pas akhir-akhir bulan gajian, ayo lai banyak pitih. Tu untuk ke depannyo, ka lapa se awak tu dak mungkin doh, dak? Ah, tu harus diperhitungkan itu tu. Wah. Itu, retak ha. Nampak dah. Itu kalau untuk uni-uni ko, ado ndak, apo, kalau tips untuk mandapekan laki-laki Minang, contoh? Apo sih yang buat laki-laki Minang ko lebih menarik daripada laki-laki dari suku lain? Sopan. Ah, itu sopan. Gantengnyo, kalau ganteng tu lah pasti, Nora. Pasti. Ah, kini baliak lo ka abang awak nan ka ado dulu deh. Abang yang paling ganteng. Baa menurut abang ko laki-laki, eh, padusi Minang kini leh? Kamek. Eh, kamek. Yang paling apa? Paling asik dah. Paling kamek ya? Orang Minang kamek lah. Kamek tu. Kamek dia tu. Hah? Nan jaleh urang Minang ko yang padusinyo mah, itu tu limpapeh rumah nan gadang. Nah, arti itu dah. Bundo kanduang limpapeh, artinyo panjago rumah gadang. Di situ panjago rumah gadang, Pak. Ah, sudah. Itu lah tu, di luar. Padusi tu kehormatan di urang Minang dah. Oh, itu. Nah, lai ngarati Uda. Untuk video lebih lengkap di Zaki Channel. Bisa di Zaki Channel. Iya. Aku udah tahu, bro, sis, ko tim-tim sadeh kah? Caliak lah. Tumpang ya. Daul. Uni tu, uni tu. Nah. Kami yang paling cantik berdua di siko. Iya. Di channel Zaki Channel tu paling cantik kedua dah. Berarti kalau nak rakek amal lah, marapek se lah ka YouTube Bang Zaki ko, yaitu Zaki Channel ko, awak agiah tanah lah. Awak agiah link deskripsinyo di bawah. Kini untuk terakhir, makasih lah waktu tu, tapi untuk terakhir lah. Apa sih pesan-pesan Uda dan Uni untuk generasi Minang kini? Sabab generasi Minang kini hanyo berfokus kepada HP, gadget, game, atau apo yo, atau nonton-nonton Korea. Ini kan ndak masalah doh, tapi a sih saran-saran dari uni-uni agar adek Minang awak ko lebih terjago lah. Dari saran dari Bang Abdul, Bang, untuk generasi Minang selanjutnya. Yang partamo, kok dari awak pribadi mah, anak-anak ko diajan main-main kayak dulu tu liak ah. Mode main gambar. Badi-badi ah. Main badi-badi. Ado main sipak-sipak tembok tu ah. Main sipak tembok. Tembok aja. Main sipak tekuang. Ah, sipak tekuang. Sipak tembok. Awak dulu, itu namanya dah ada. Mancik-mancik ah. Mancik-mancik. Manyuruak-nyuruak, main galah tu dah, jadi taraso kebersamaan dah. Dak fokus jo iko se untuak iko dah. Nanti dulu lah, wah. Cepat. Tarimo kasih sarannya dari Bang Abdul. Kini Bang Zaki lah ko. Sarannya mungkin, tetap jago budaya, kembangkan budaya, jangan sampai anak cucu awak nanti tu dak bisa menikmati, oh, iko keindahan budaya Minangkabau nak. Ah, tu ciek lai, ikuti tradisi kito baliak ka surau. Untuk maninggaan kebiasaan HP ko untuk orang tuo. Dari jam 6 sampai jam 9 malam, biasoan untuk diskusi jo anak. Atau anak-anak tu pokoknyo magrib mangaji, subuh berjamaah. Makasih dari Bang Zaki, ni untuk uni-uni awak ko. Biaso uni saran ko, baa caro ko ni buliah anak-anak gadih Minang ko dak malala se tiok sanjo. Kadang buruak dicaliak urang. Kalau dari uni nan sorang nan gadih nan kamek ko ah. Baa, Ni, saran e untuk generasi Minang, terutama untuk padusi-padusi ko ah? Kalau di Minang kan padusi tu labiah rancaknyo di rumah. Jadi untuk, apo tu namonyo, mailang-ilangan waktu untuk kalua tu labiah rancaknyo tu seperti takah, nga tu, menolong-nolong amak karajo di rumah. Kalau zaman kini tu kan banyak yang ndak karajo di rumah, main-main siko situ. Ha. Tu ciek lai kan bisa juo diado-adoan takah, apo tu namonyo? Ya, takah itulah. Ah, ya, takah itulah. Latihan-latihan manari. Kan itu banyak dari untuk anak-anak gadih. Ah, Maria. Dari. Ah, kini untuk uni baju coklat ko lah. Coklat. Eh, indak, ada indak dah, coklat doh. Oh, cinta itu buta ternyata. Ah, oke, untuk uni ko sarannya untuk uni-uni ko untuk calon-calon ibu-ibu ke depannya ko. Terlebih untuk induak-induak kini ko ialah parangai ko lah, apa, melabihi norma yang berlaku di adat Minangkabau maupun adat nan awak pakai biaso e. Apo saran uni ko? Baa yo. Mungkin dek lah apo, Bang? Dek lah terkena gombalan dan rayuan ko, Kak? Pasan e untuak urang-urang tuo e, jan bian, baa yo, anak tu kalua labiah dari alah magrib gitu ah, anak e harus nyo pastian di rumah gitu ha. Tu. Iya. Jadi pasannya untuk orang tuo nomor 3. Untuk orang tuo bagai, kalau indak tegas orang tuo tu baa caro e. Iya. Anak itu semena-semena sajo. Gitu ha tu. Kalau HP, batasi anak tu main HP gitu. Itu sih. Jadi betu sih. Berarti harapan awak nan balimo ko kadang untuk, ya, Minangkabau dia. Tapi kini dah lah jauh bana. Minang e. Minang e kini lah banyak mirip ka kabau e. Mohon maaf kalau ado tasingguang, tapi memang betu fakta kini. Jadi harapan kami sebagai generasi mudo Minang, yo, ikuik jo lah adat jo nan norma nan balaku. Jadi awak ko, baa yo. Jadi awak ko dak kabau e. Jan tinggal kabau e lah. Jan tinggal kabau e, tapi awak, yo memang Minang nan sabana Minang. Jadi makasih sanak sadonyo nan lah nonton sampai abih. Mohon maaf kalau ado kato ambo nan salah atau mambuek sanak tasingguang. Kalau nak subscribe silahkan, indak nak dislike atau like silahkan, share lah sanak untuak dunsanak-sanak sadonyo. Terima kasih sanak-sanaknya udah nonton. See you. Bye bye. Bye.